Ya raya sa ai nina ba. Kumi bani muihki laikra nani, Dawan yamni mai munbia naha awarra. Yawan nu sa siknis dawanka baku, Jisas ba rarakra sa, Jisas ba wan latwan sa, Jisas ba yawan winanka ba wali sa, wan kasakka lukanka ba wal. Bara muihki laikra nani, yang man ra testimonio kum, testimonio ba wisa yawan Miskitu bila kat apia, baha ba Ispel nani bila sa, bara testimonio ba wisa Jisas yawan ra diara yamni wan daukan ba. Diara yamni, maka diara aihka kum wan daukan ba, aihka painkira kum. Bara wisa Jisas ba wan daukan ba, muihki laikra, yang ba siknis kum takri kan, sikniska ba, este, sikniska ba nina wisa derrame baku, parálisis parcial baku ai alkan kan, sinski na karbi lakan kan, maiwan ba sin aubi ara suna baku ai daukan kan, bara naikra na sin warhbi ai lakan kan, twisi na sin warhbi daukan kan, kau yang Dawan bila na smalkamna apia si Setan ba baku traiki kaikan kan, hermano. Sakuna Jisas ba rarakra sa, Jisas ba karnika brisa, Jisas ba wan latwan sa, yawan ba naku trabilka nani na wina wan rakaia ba Jisas Kraist baman. Muihki laikra nani, yang kli Dawan bila na smalkamna apia lukri kan, kan maiwan na sat wala ai daukan kan, bara wîni tarbaik na pruan kan, wapras, sinski luki sakras, plun piras, yang 15 days kapri plun piras, mahka famaliki nani ai brih taukan haspital nani ra. Sakuna haspital bilara wari taim haspital sin tawi ai kaikras, snayara ai swin kan, yang dukira sin lukras kan, bara yang king kum brisna, king nani kingka rarakra ba yang wal kan, bara baha awarka ba yang turi aisaras, kuna sinski lika luki kapri, an solki na sin luki kapri, bara mahka yang sinskira Dawan ra makabi kapri, bara Dawan ra winanka kum dauki kapri ba, pramas taki kapri. Jisas yang ra ai raks, Jisas twisi na wapnika ra kli mangks, Jisas uni na sin kli wapnika ra mangks, bara yang man ninam mayunaisna, kau karna yang man bilam dahra ba aisaia, yang Jisas ra pramas munri. Kan witin winanka na, yang winanki na witin ba ai walan. Bara wala nani bara kan haspitalka ra ba, 3 año, mani 3, mani 4 bara kan, witin nani sip ai sikniska ba rauras kan. Sakuna nanara yang bahara wari taim kati 3 kan, pat Dawan ba ai rakan kan, pat Dawan ba mihta ba witin ai bila ba aisamna wisi, pat uni kata wapnika mangkan, twisi sin wapnika mangkan, maiwan tarbaik nikras kan ba sin yaban nikwan, bara yang mahka Dawan bila aisari kan. Dawan bila smalkri, haspital nani bila kat sin mahka yang warki daukri kan, Dawan yang ra diara tara ai daukan ba. Muihki laikra nani, man nani lukisma, sukia ba karnika brisa, sukia ra famar munisma, sukia ba raitka yabi banghwisma, kuna sukia lika mai rakisi wih dia wisa, bipkam mihtam dakbisa, kalilkam mihtam dakbisa, kwirkukam mihtam dakbisa, bara sin playa rikaia mana, lalah nani mai makabisa, kuna Jisas Kraist man ra lalah mamkabras, Jisas Kraist man ra bip mamkabras, Jisas Kraist diara kumi sin man ra mamkabras, kuna witin bila baikra kum aisan, man kasak lukma sa kaka, sikniskam ba rauma, kuna kaisa wan sikniska ba baman rawaia apia, wan solka sikniska tara ba sin, kau diara tara ba baha ba rawaia, bara Jisas ra kasak lukaia. Muihki laikra nani, naha testimonioka na man nani ra mai kahbisna, naha Dawan diara yamni, diara aihka painkira wan daukan na. Ya ya wan walisma, siknis winam ra brisma kaka, Jisas Kraist ra pliks, pramis taks, bara witin man ra diara tara ba mai daukbia. Kumi bani Dawan yamni mai munbia naha saiwanka ra, muihki laikra nani, naha bila na ya ya walma sutka ba, Dawan Jisas ra kasak luks, bara witin wina diara yamni wan dauki ba nu takbia. Aleluya. Amen.